ꓕꓲ ꓟꓵ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓟꓵ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓣꓳ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓙꓰ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓶꓻ ꓓꓰꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓠꓹ ꓔ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ 1 ꓕꓲ-ꓢ-ꓡꓳ-ꓠꓲ-ꓬ ꓕꓳ ꓶ 5 ꓕꓱ 17 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓠ ꓠꓹ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓓꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓘꓶꓻ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓐꓷ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓪꓴꓽˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓥ ꓪ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓮ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓠꓽ ꓠꓹ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔ ꓥ ꓟꓳ꓿ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓓꓰꓽ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓕꓱ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓹ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓓꓰꓽ ꓙꓱꓽ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓳ꓿ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓓꓰꓽ ꓙꓱꓽ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓶꓻ ꓓꓰꓽ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓔꓶꓸ ꓡꓯꓽ ꓗꓪ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ ꓟꓳ꓿ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓢꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓛꓵꓽ ꓝꓳꓹ ꓗꓪ ꓡꓳꓹ ꓡꓳꓹ ꓟꓬ ꓢꓶꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓥ ꓖꓶ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓔ ꓥ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓬꓳ ꓗꓹ ꓟ ꓛꓬ ꓢꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓛꓳꓽ ꓪ ꓗꓳ ꓑꓳ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓳꓹ ꓢꓯꓸ ꓠꓲ ꓙꓰ ꓪ ꓟꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓢꓴ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓴ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓶꓻ ꓓꓰꓽ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓔꓶ ꓢꓴ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓗꓪ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓓ-ꓠꓲ-ꓡꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓠꓱ ꓗꓪ ꓟ ꓓ-ꓠꓲ-ꓡꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓧꓪꓸ ꓶꓻ ꓓꓰꓽ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓢꓴ ꓥ ꓪ꓿ ꓓ-ꓠꓲ-ꓡꓲ ꓕꓳ ꓶ 6 ꓕꓱ 1 ꓝꓲꓸ ꓐꓰ 10 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓛꓳꓽ ꓪ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢ ꓧꓪꓸ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓢꓴ ꓥ ꓪ꓿ ꓮ ꓔꓯ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓓ-ꓬꓳ-ꓢꓷ ꓪ ꓔꓲ ꓠꓬ ꓗꓴꓷꓼ ꓫꓴ 120 ꓟ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓢꓴ꓾ 120 ꓣꓳ ꓟꓲ-ꓠꓲ-ꓢꓲ-ꓔ꓾ ꓗꓷ-ꓐꓲ-ꓠꓯꓸ ꓟꓲ-ꓠꓲ-ꓢꓲ-ꓔ ꓚꓲ-ꓩꓴ ꓟꓲ-ꓠꓲ-ꓢꓲ-ꓔ ꓕꓲ ꓙꓱꓽ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓓꓳ ꓡ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ 120 ꓣꓳ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓙꓵꓽ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓢ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓓꓳ ꓡ ꓪ꓿ ꓢ ꓣꓳ ꓗꓪ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓓ-ꓠꓲ-ꓡꓲ ꓥ ꓪ꓿ ꓓ-ꓠꓲ-ꓡꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓽ ꓗꓴ ꓠꓲꓹ ꓙ ꓜꓲꓼ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ꓾ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓟꓳꓼ ꓡꓳꓸ ꓢ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙ ꓡꓳ ꓗꓷ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ꓾ ꓪ ꓔꓲ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓪ ꓔꓲ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓓꓳꓹ ꓟꓴ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓟꓲ-ꓠꓲ-ꓢꓲ-ꓔ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓓꓰꓺ ꓖꓴ ꓧꓪ ꓠꓽ ꓟ ꓔꓳꓼ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓓꓰꓺ ꓖꓴ ꓧꓪ ꓟꓽ ꓟꓳ꓾ ꓬꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓓꓰꓺ ꓖꓴ ꓧꓪ ꓟꓽ ꓟꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓪꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓓ-ꓬꓳ-ꓢꓷ ꓪ ꓔꓲ ꓙ ꓖꓰ ꓢꓷ꓾ ꓪ ꓔꓲꓳ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓜꓲ ꓙꓳ ꓟꓯꓼ ꓙꓳ ꓝꓲ꓿ 30 ꓠꓬꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓠꓯꓸ ꓐꓯꓼ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓟꓽ ꓛꓵꓽ ꓠꓽ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓕꓳ ꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓢꓯꓼ ꓕꓳ ꓡꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓑꓶ ꓩꓴ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓪ ꓔꓲ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓳ ꓶ ꓑꓶ ꓩꓴ ꓪ꓿ ꓪꓴꓸ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓟꓽ ꓛꓵꓽ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓩꓴ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓠꓲ ꓖꓪ ꓙꓱ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓳ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓕꓳ ꓶ ꓑꓶ ꓩꓴ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓓ-ꓠꓲ-ꓡꓲ ꓚꓽ ꓪ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓓ-ꓠꓲ-ꓡꓲ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓔ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓖꓴ ꓗꓳ ꓗꓪ ꓡꓽ ꓖꓰ ꓢꓲ ꓙꓲ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓒꓳꓹ ꓔ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓒꓲꓼ ꓗꓪ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓧꓪꓸ ꓪꓽ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢ ꓧꓪꓸ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓧꓪꓸ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓪ꓿ ꓓ-ꓠꓲ-ꓡꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓔꓯ ꓓ-ꓬꓳ-ꓢꓷ ꓪ ꓔꓲ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓙꓰ ꓢꓷꓸ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓠꓴ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓕꓵꓼ ꓪ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓒꓵꓽ ꓚꓪ ꓓ-ꓠꓲ-ꓡꓲ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓩꓴ ꓠ ꓡꓳ ꓗꓹ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓪ꓿ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓩꓴ ꓠ ꓔ ꓥ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓓ-ꓬꓳ-ꓢꓷ ꓪ ꓔꓲ ꓬꓲ ꓡꓲ ꓛꓵꓽ ꓪ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓡꓳ ꓩꓴ ꓝꓲ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓦꓬꓼ ꓡꓱꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓔ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓓ-ꓠꓲ-ꓡꓲ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓓ-ꓠꓲ-ꓡꓲꓳ꓾ ꓠꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓚꓱꓹ ꓙ ꓝꓲ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓔꓯ ꓦꓲ ꓬꓲ ꓔ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓯꓸ ꓒ ꓔꓳ ꓒ ꓠꓯꓸ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓞꓳ ꓓꓵ ꓗꓪ ꓡ ꓢꓲ ꓓ-ꓠꓲ-ꓡꓲꓳ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓓ-ꓠꓲ-ꓡꓲ ꓠꓲ ꓪ ꓔꓬꓳ ꓥ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓪ꓿ ꓪ ꓔꓯ ꓓ-ꓠꓲ-ꓡꓲ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓓꓳ ꓡ ꓪ꓿ ꓓ-ꓠꓲ-ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓦꓲ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓗꓸ ꓠꓬ ꓡꓱ ꓟꓵ ꓟꓵ ꓬꓲ ꓔ ꓪ ꓡꓰ ꓪ꓿ ꓓ-ꓠꓲ-ꓡꓲ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓳꓸ ꓙ ꓟ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓞꓲ ꓧꓳ ꓪ꓾ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓞꓲ ꓧꓳ ꓪ꓿ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓛꓬꓹ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓛꓬꓹ꓾ ꓘꓳꓼ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓘꓳꓼ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓘꓶꓻ ꓛꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓟꓲ ꓬꓲꓻ ꓐ ꓡ ꓟ ꓣꓳ ꓓ-ꓠꓲ-ꓡꓲ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓪ ꓓꓻ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓝꓮꓲ ꓘꓶꓻ ꓫꓵꓻ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓝꓮꓲ ꓘꓶꓻ ꓫꓵꓻ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓠꓽ ꓠ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓡꓳ ꓟ ꓡꓳ꓿ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓕꓳ ꓶ 10 ꓕꓱ 2 ꓝꓲ ꓐꓰ 4 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓘꓳ-ꓡꓱ-ꓠꓲ-ꓣꓳ ꓟꓲ ꓔ ꓟ ꓟꓯꓼ ꓜꓲꓽ ꓒ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓕꓯ ꓟꓴ ꓔꓯ ꓬꓲˍ ꓟꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓪ꓿ ꓑ ꓫꓵꓽ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓓꓴ ꓟꓬꓽ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓬꓰ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓪ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓘꓶꓽ ꓐꓰ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓡ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓘꓳ-ꓡꓱ-ꓠꓲ-ꓣꓳ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓘꓳ-ꓡꓱ-ꓠꓲ-ꓣꓳ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓔ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳ ꓦꓲ ꓡꓰ ꓪ꓿ ꓟꓳ ꓬꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓪ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓪ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓶꓻ ꓓꓰꓽˍ ꓟ ꓐꓰ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓐꓹ ꓐ ꓙ ꓓꓯ ꓛꓲ ꓡ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓣꓳ-ꓒ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ-ꓟꓴ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓟꓲ ꓔ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓥ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓘꓳꓻ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓢꓳ ꓟꓶ ꓝꓲ ꓐꓯ ꓔ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓛꓲ ꓡ ꓪ꓿ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓛꓲ ꓡ ꓔꓯ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓠꓬ ꓒ ꓡ ꓒ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓚ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓚꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓦꓲ ꓗꓳ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙꓰ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓤ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓐꓲ ꓡꓲ ꓪ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓱ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓠꓽ ꓠ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓖꓶ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓙꓲꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓡꓽ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓔꓬ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓚꓱꓹ ꓙ ꓐ ꓡ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓠꓽ ꓠ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓦ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓠꓽ ꓠ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓦ ꓥ꓿ ꓗꓳ-ꓡꓳ-ꓫꓲ ꓕꓳ ꓶ 4 ꓕꓱ 2 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓵ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓟ ꓗꓪ ꓧꓪꓸ ꓛꓲꓽ ꓢꓲ ꓫꓸ ꓟꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓳ꓿ ꓒꓲ-ꓡꓲ-ꓑꓲ ꓕꓳ ꓶ 4 ꓕꓱ 6 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓽ ꓙꓬ ꓫꓸ꓾ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓟ ꓐꓯ ꓶꓹ ꓓꓰꓽˍ ꓟ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓓꓰꓽˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓦ ꓥ꓿ ꓝꓮꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓐꓷ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓽ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓽ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓐ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓘꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓠꓻ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ꓾ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓘꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓻ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓐꓶꓽ꓾ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓘꓳ ꓥ ꓟꓲ 5 ꓟꓲ ꓠꓲꓽ 10 ꓟꓲ ꓠꓲꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓘꓳ ꓢꓴ ꓙꓳ ꓐꓷˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓬꓱ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓴ ꓛꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓪ꓿ ꓡꓴꓽ ꓗꓹ ꓕꓳ 6 ꓕꓱ 12 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ꓾ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓗꓪ ꓓꓯ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓔꓲ ꓦꓯꓸ ꓡꓱꓸꓼ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓠꓬ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓟꓶ ꓟ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓗꓪ ꓓꓯ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓔꓲ ꓦꓯꓸ ꓡꓱꓸꓼ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓠꓯꓸ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓲ ꓦꓯꓸ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓬꓲꓻ ꓐꓱ ꓟꓽ ꓗꓳ꓿ ꓦꓯꓼ ꓕꓳ ꓘꓳꓼ ꓠꓲ ꓬꓲꓻ ꓐꓱ ꓘꓳꓼ ꓠꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓖꓲ ꓔꓳꓹ ꓟꓽ ꓖꓲ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓽ ꓢꓲ ꓠꓯꓸ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓗꓪ ꓓꓯ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓔꓲ ꓦꓯꓸ ꓡꓱꓸꓼ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓙꓲꓽ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓟꓽ ꓠꓽ ꓠ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓯꓼ ꓶ ꓥ ꓪ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓓꓲꓽ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓠꓹ ꓔ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓐꓹ ꓐꓳꓽ ꓚꓱꓹ ꓙ ꓡꓯ ꓡꓳꓸ ꓙ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓓꓲꓽ ꓠꓬ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓝꓮꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓞ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓡꓰ ꓝꓲ꓾ ꓠꓬꓲ ꓞ ꓗꓳꓸ ꓙꓰ ꓝꓲ꓾ ꓠꓬꓲ ꓞ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓓꓲꓽ ꓠ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓠꓽ ꓠ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓡꓯ꓿ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓘꓶꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓛꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓟꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓟꓳꓻˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓢꓯꓼ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓑ ꓙꓽ꓿ ꓑ ꓙꓽˍ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓑ ꓙꓽˍ ꓡꓳ꓿ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓛꓴꓽ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓟꓳꓻˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓶꓻ ꓓꓰꓽ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓢꓴ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓢꓴ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓢꓴ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓢꓴ ꓶꓻ ꓓꓰꓽ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓐꓹ ꓐ ꓙꓵꓻ ꓠꓬꓲꓸ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓛꓲ ꓬꓰˍ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓴ ꓖꓶ ꓓꓳ ꓕꓳ ꓶ 8 ꓕꓱ ꓢ ꓝꓲꓸ ꓐꓰ 5 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓝꓮꓲ ꓣꓳ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓘꓶꓽ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓢꓴ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓑ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠ ꓠꓹ ꓠꓬꓹ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓸ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓙꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓟꓶꓼ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓡꓲ ꓡꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓡ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓜꓲꓼ ꓜꓳ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓪꓽ ꓧꓪ ꓡ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓴꓽ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬꓲ ꓙ ꓠꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓥꓳ꓿ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓗꓳꓸ ꓪꓴꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓰ ꓙ ꓡꓯ꓿ ꓜꓽ ꓠꓱ ꓐꓳ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓠꓲ ꓢꓳꓸ ꓗꓪ ꓢꓷꓸ ꓠꓲ ꓧꓳꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓙ ꓡꓯ꓿ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓳꓸ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓐꓯˍ꓿ ꓳꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠ ꓠꓲꓹ ꓧꓪ ꓗꓴꓸ ꓓꓵꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲꓼ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓫꓵ ꓓꓴ ꓓꓰꓽ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓟꓽ ꓔꓲ ꓕꓳ ꓶ 6 ꓕꓱ 33 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠ ꓠꓲꓹ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓙꓵꓽ ꓫꓬꓼ ꓟ ꓔꓯ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓧꓪ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓣꓱꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓖꓶ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓓꓰꓽ ꓠꓽ ꓔ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬꓲ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓥ ꓠꓴ ꓧꓪ ꓗꓪ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓛꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱˍ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓒꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓱ ꓟ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓠꓴꓽ ꓜꓽ ꓠꓱ ꓞꓳ ꓟꓴꓽ ꓮꓸ ꓙꓵ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓦ ꓢꓷꓸ ꓠꓲ ꓦ ꓙꓽ ꓗꓳ ꓠꓲ ꓖꓶ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓙ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓠꓲ ꓓꓰꓹ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓕꓯ ꓧꓪ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓫꓬꓼ ꓟ ꓔꓯ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓧꓪ ꓠꓬ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓫꓬꓼ ꓟ ꓔꓯ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓧꓪ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓱꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓐꓹ ꓐ ꓢꓶ ꓔ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓖꓴꓽ ꓡ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓟ ꓠ ꓠꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓫꓬꓼ ꓟ ꓔꓯ ꓜꓲꓼ ꓪꓽˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓛꓳ ꓑ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓵꓽ ꓗꓴꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓒꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓰ ꓟ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓠꓹ ꓟ ꓦ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠꓲ ꓦ ꓠꓴ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓶꓻ ꓓꓰꓽ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓡꓯ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙꓰˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓖꓶ ꓡ ꓥ꓿ ꓢꓷꓸ ꓠꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓰ ꓢꓷꓸ ꓠꓲ ꓖꓴ ꓡ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓓꓵꓽ ꓙꓰ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓙ ꓡ ꓥ ꓐꓰ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓢꓲ ꓥꓳ꓿ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿